चालू छ। हेलो, हेलो। तो आछे विषयेर ऊपर, आछे मुद्देर ऊपर चालू छ कार्यक्रम। हा। तो हमारो लाखा बंजारा यूट्यूब चॅनेल, हमारो सुभाष भैया ठिकाणी उपस्थित छ। प्रत्येक कांई बोलेवाळा छ महाराज, प्रत्येकेरो प्रचार करेवाळो छ। वा, वा, वा। करतानी अबेतानी सुंदर कार्यक्रम मस्त वेरो छ। पण संत के लागे, साधु म्हणावे कोणासी, हा, हा, हा। नित्य भोगे चौघ्या नारीसी, चारही भोगोनी नारी, पाचवी भोगू गेला तिच्या उदरी समावला। वा, वा, वा। ऐसा साधु जगी झाला, जन्म मरण नाही त्याला। अब भक्कम साधु दिटो महाराज। हा, घणे। खूप महाराज दिटो। हा, घणे जगेर में। फक्त भुंदिया। हाव। फक्त भुंदेवाळा महाराज। हाव। ओन संत वजी उपमा दिने। हा, हा। ऐसे कैसे झाले भोंदू, कर्म करोनी म्हणती साधू, अंगा लावूनिया राख, डोळे झाकूनी करती पाप। पाप। दाविती वैराग्याची कळा न भोगिती विषयांचा सोहळा, तुका म्हणे वर्णू किती, जळो यांची संगती। वाह। एक साधू तांडेम आवगो। आयो। झुपडी बांध मेलो। हा, हा। तांडेर बाजून झुपडी र ओर। हा, तांडेर बाजून। अन बाकी लोक से आव ओर कन। हा, केर लार भानामती लागरी। हा, हा। ये याडी हनुन मालम छ। केर लार भानामती, केगामती लागरी, जो को लोक आव। आव, आव। ई बेटो बेटो मंत्र मार। हाव। आकाश बांधू, पाताळ बांधू, सात सटवी बांधू। हा। येन बांधू, वोन बांधू करन मंत्र मार। मार। घरेर बाई देखो कर। माटी सात बांध। हाव। सप्त पाताळ बांध। हाव। सारी मलक बांध छ केलागो। सारी मलक। अतरा अतरा लटा र। हाव। या साधुर मातेप अतरा लटा र। हनो हलाव। बाई देखो कर या। ई सात समुद्र कांई, सप्त पाताळ बांधरो, सात सटवी बांधरो। हाव। हनो बांधरो छ केलागो ई। आणि अंग मंत्र मारेन चालून बाई गीन उचर झिपरात पकडली ध्यानो। पकडी। का? का? तू सारी मलक बांधतो बेटेची केलागो। आकाश पाताळ बांधी आकाश पाताळ बांधरोची केलागो। सटवी बांधेची केलागो। पण घरेर झोपडी तुटी तुटरी जी कना बांधेची केलागो। येन कना बांधेची। साधु वेणो सोपा छेई। हा, हा। महाराज वेणो सोपा छेई। छेनी। हनु तो कोई महाराज वेजा रे। हा। करन संत के लागे। हा, हा। साधु वेणो सोपा छेई, सोपा। छेनी। साधु, साधु अलग। हा। साधु केन कछ। हा, हा। केर छो विकार धराव छ ओन साधु कछ। कोण साधु? वो छो विकार छ कुणसे। हा। येन धुंडन काढा, येन धुंडन। काढे रो। करण साधु संत काही कछ।हा, हा।घरे भेगे जगे बाई भोंदूर, कर्म करताळी केरत साधूर।आ।घरे भेगे जगे बाई भोंदूर। करताळी केरत साधूर।घरे बाई भोंदूर।पाप करताळी केरत साधूर।ए, साधु कथा ज्ञानी वाली खेन। वा, वा। साधु केन।हा, हा।असे खेळे लगे जाणे भोंदूर।करताळी केरत साधूर।असे खेळे लगे भोंदूर। पाप करताणी केरे छ साधू र। हा। विष्णु भजन बाजून छ महाराज। हा, हा। संतन बताय साधु कछ केन। हा, हा, हा। मार काका देखादेख साधु वेगो। हा नी, हो। एक साधु वेगो माटी, वाया करलिदो। हा। वाया करलिदो। हा, हा। बाल बच्चा वेगे। वेगे। अन साधु वेगो। वेगो। भगवा कपडा पेरलिदो। हा वा। अन जान टेकडीप बेसगो। बेठो छ। अब टेकडी जान बेस। हा। देखादेख कीदो। हा नी। टेकडी जान बेसगो। हा, हा। अब घरेर बाई कया, वाया करलिदो छ, दी चार एक बाल बच्चा वेगे छ न, अब साधु वेगो छ। अब यो केलागो साधु। अन जान टेकडी बेठो। हा। अब टेकडी बेठो और जाणू घरेर ओर सासून केलागी, मा। हा। कुई करन केलागो, मना लिया आवन केलागी। लिया, लिया घरे। सासून केलाग, ससऱ्यान केलाग, जेठाणीन, देरवाणीन, सेन केलाग। हा। केतीज मानो कोनी वागो। हा, हा। घरेर बाई विचार किदी, ई केती मानेनी केलाग। हा, हा। ई मान्या त केलाग, मातीज मान्या केलाग। मन त जाऊ लागे का? मारी लंगोटा। हा वा। चढी टेकडा। चढी। अन जान मुंडाग हुब र। नी? हा? तू वाया कर कांई, एंडो मेंडो वेगो कांई तू? साधु वेगोची। तार कांई भाणा चलेगी कांई? हा? बाल बच्चा वेगे। हा भाई। घर संसार लगारो, छोड देन केलागो, अब साधु वेन बेसगो। आप ही चिकलाक साधु। तोन कांई मालम? आपणे बांधे बंबोळी व्यक्ती केलागो, आपणे सामती। हा वा। हाव कोर तोड लेवा निकलाव। उचेर। माटीर चोटी ती, येडीती चोटीन तडाको पडो। अरे बाप रे! हा? आपले समोर बंबोळी। आप। कोर तोड लेव। से देव जतरा बानो होता काढन फेक दिनो। हा। रफ रफ टेकडा हेट उतरो। उतरो। साधू वेणो सोपा छेनी महाराज। हा, हा। ई माया छ। हा वा। अन आपण केरे छा, ये मन एकच गणित लगार छ। हा, हा। ये धरती भास, ये धरती बापा। हा। देव कतरा छ? कतरा देव छ, ओर गणती वताव, गणती। हा, हा। पच साधू को, वा। पच संत को, कतरा देव छ धरती ऊपर, कुणसे देवी देवानी कतरा गणती छ, ओर आकडा को, आकडा ज। केरो। कर्म करतानी केरो छा साधू रे। बाबा करतानी केरो छा साधू रे। बाबा करतानी केरो छा साधू रे। ए, साधू वेगो थोर ज्ञानेश्वरा।वा, वा। कर्म करतानी वेगो साधू रे। बाबा करतानी केरो साधू रे। बाबा करतानी केरो साधू रे। हा, भजन वचका करणो छे, वचका. आहा. वचका करणो भजन छे महाराज. छेनी, छेनी. भजन समाजेन कळ जाणो. वा. आपण काई केरे जको वातेर विश्लेषण वे जाणो. हा, वे जाई. तो भजन. हा, वा. तो भजनेरो 80 किलो वजन होता मेलो राजू महाराज. राजू महाराजेर भजन चाल रो. हा. दळण दळती ज्वरात अन सासूबाई गेल्या पुरात. हारू चाल रो. वा. राजू महाराजेर झटकोन नू चाल रो. हा, हा. अन स्वयंपाक बणाये सारू चपाती ना केवळ कोरी आमेली. स्वयंपाक चालून वरे आवगो आंगेम. हा. चपाती ना केवळीर आंगेम आवगो. आयो. चपाती ना तुरंत दुगु कर. एवढी ती एवढी नी एवढी ती एवढी. वा. राजू महाराज मको बंद मत करेस भजन तू. कतराको आंगे माव जोरे आये त मको देवी वोर डिलेम धरसगीस. कते धरसी? कू धरसी? हा, हा. एवढी तो रामराव बापू खेलो कोनी. हा, हा. एवढी कोई संत खेले कोनी. हा, हा. पण आपणेम कते धरसी? हावनी. देव कत छ? कत? आपण केरे छा देव माईस. मको तू माई देव छेनी. हा, हा. माई सुद्धा देव छेनी. देव देखेवाळ चीज अलग छ. वाह. कारण के भोंदुगुरीर माई कोनी ये धरतीर उपर देव कतरा छ. वाह. वो देवेर गणती लगावा, गणती. लगावा. धरती पा देव सर घाई। एकी भी मोक्ष देनी आई। आई वाताल लधान आई रे। फक्त गण लागस गण. हा. मनक्यार गण आछे जर वेगे नी. हावनी. बापू, हा. देव धुंडेर गरज छे. छेनी, छेनी. गण आछे लागस. गण, गण. एक माटी तांडेम र. र, र. पुरो तांडो जोन बेखूब क. बेखूब. काई क? बेखूब क. काई मनक्या बेखूब छ बेका हो ना. हा. कदर गो तांडेन. लोक केला, ऊ केला विचार किदो सारी तांडोच बेखूब कच के लागो म्हणून. सारी. फाशी खान मरत जाऊचू के लागो. हाव. निकळगो. निकळो. आ मरेरोई सोपा छ काई? छेनी नी. अब चलेगो. हा. जातू जातू एक, डाह्या, एक वावडी आढळगी. हा, हा. अब वावडी आढळ जा, वो वावडीम दोई टांगे घालन बेठो रो. माई. हम टांगे हला रो. हा. जना वोतेन हमार गोपीनाथ महाराज गो मनक्या आयो. आयो, आयो. काई माटी बेखूब छ र के लागो, सारी तांडो ये वावडीर पाणी पिवचन के लागो, बेखूब येर माई टांगे पकडन हला रोच के लागो. हा. गण झाकेनी महाराज. हा, हा, हा. जसो गण विय वसो उगाडो पडच. वाह. लोक केरे काई बेखूब छ र के लागो, माई टांगे घालन हला रोच के लागो. हावनी. वोतेती आंग चलेगो. चलेगो. आंग खाळ्याम एरी खोद मेले लोक. हा. सारी तांडो एरी पाणी पिवो. पिवो, पिवो. ई जको कारभार करिया जंगलेम. ओम जान ढेकरो धोरो. हा. खाळ्या. या भगवान के लागो, या सोच काई के लागो, यारो गण. आ वोतेन हमार रामराव महाराज श्री गो मनक्या आयो. आयो, आयो. काई बेखूब छ र के लागो ई. हा, हा. सारी तांडो के लागो, एरी पाणी पिवचन ओम के लागो, माई काई कारभार कर रोच के लागो. हावनी. जो मनक्यारो गण, हा, हा. वोर कलर छेई. हाव. मनक्यारो गण, वोर चेहरा छेई जा. वाह. मनक्यारो गण अलग छ. छ, छ. ऊस जरी डोंगा, हा, परी रस नोहे डोंगा, काय भुललासी वरल्या रंगा. वा, वा, वा. माळ घाली तर म्हणजे देव मळगो. मळेनी. टिळा लगाली म्हणजे देव मळगो. मळेनी. जठार काढली म्हणजे देव मळगो. हा, हा. देव देखे सारू कुणसो डोळा छ? हा, हा. ये दोई डोळाती दखायनी. वा, वा. देव देखेन तिसरो नेत्र छ. हावनी. उगाडन देख, उगाडन. देख. असे घणे वघे छानी। एक साधूर गण अवतार होतो. हाव. की मनक्या साधू केन कस? हावनी, हाव. साधू जे छो विकार धोवत वोन साधू कस महाराज. हाव, हाव. गोपीनाथ महाराज. हा. पण आपणे लारे कतरा विकार धरागेत मालम तर नाही आपणे. पण आपण साधू के प्रेम हेगे? हा. महाराज कच केन? हा, हा. महाराज केन कस? खपा. आंगेरो सपाट नी तो स्वतः सपाट. सपाट. भारतामध्ये धनगर केरी. ई धनगर कती पकडला आये के लागो. मको ई धनगर साधा छे, ई मिंडी घणी पकड चरावा मको. 52 खंडी मिंडी चरावा मको. अरे वा. साधा छे, आसो जमाई र. हा. सासरवाडीन चलेगो. गो. सासरवाडीन चले जाव. हावनी. सासूर भारी मयार जमाई. या, ये जमाई आवगो, जमाई आवगो करन सासू घाई किदी. किदी, किदी. अब सासू घाई किदी जना जमाईन काई केला, जमाई. जमाई. थांब के लाग तू भुको तरसो आईस, 5 मिनिटेम, 10 मिनिटेम स्वयंपाक करूच के लाग. वा. अब 10 मिनिटेम काई होत मासी? हा, काई जी. मासी, 10 मिनिटेम होत काई? काई वेनी, पुरण पोळी वेनी, आमटी वेनी, गुळवाणी वेनी. हा, हा. 10 मिनिटेम स्वयंपाक करूचू के लाग सासू. कर. सासू काई किदी? काय? गॅस लगा दिनी, गॅसेपर पाणी मेल दिनी. मेली. अन पाणी माई अंगार हनु तपान कीदी, पाणी खतखत उकळवून माई शेवे छोड दिनी. हा. 10 मिनिटेम तयार हे गिया. तू कुणसे पक्षेर छी गो? हाव, तार पक्ष न्याळी छ का अपक्ष छी काई तू? हाव नी? हा? अब कुणसी पक्षेरो? हा तो केतो जो. हाव नी? काहीच नाही, दोन्ही महाराज सारखेच. हा. हा केतो जो फक्त तू. जना सरकार की वत्रार माई शेवे घाल दिनी, जमाईन खान बसा दिनी, जमाई बेस गो. बेटो. सासू घणो जना आवडा डबरो, डबेम घी काढ मेली. हा, हा. अब गारवार दन, घी हेरो बंडा. बंडा. अब बंडा हेरो जना सासून वाटो जमाईन जरा घी घालू केला. हा. अब गॅसेपर तपाई महाराज. तपाई. घी भारी धेटोर चारी वडी तप जाव जना जरा सोबत पातळ होत, माईरो रे जाव बंडा. माईरो. थको नी मासी? हा. बंडा रे माई हनु सासू घी हनु उंदायेन कीदी. जरा सेको पडे तो बंडाच पडगो. माई. डोळे, डोळोच पडगो. हा. या भगवान. कना सने तेवारेने खायेन रे गाडी ती केलागो, पूरो डोळोच पडगो केलागो. हा. काई करू? अब होटो काढू तो कूं काढू? सासू हुशारी कीदी. कीदी. ओटळे हात मेल दिनी. मेली. जमाईन केरी, जमाई. जमाई. हा. हमार घरेम आसो चालच केलागो. कसो? हम डोळेम हात. हाव. एवढी डबेम हात. अन हमार घरेम आसो चाल रोच हे. आसो. जेर हाते जे बढिया. जे बढिया. जकोज लेरो. जकोज लेरो. हनु डोळे परती वटान डबेम घाल. घाल. जेर हाते जे बढिया, जकोज लेरो. जेर हाते जे बढिया. जकोज लेरो. जमाई केलागो, या भगवान केलागो. हा. पूरो घी होटो घालच केलागो. हा, बंडारी घालच. हुशारी कीदो. हा. जमाई केलागो, मामी. मामी. हमार घरेम हनु चालच केलागो. हा, पण हमार घरेम तत्ता को काई केलागो. कसो? हमार घरेम बीदी भाई केलागो. हा. हनु डोळेम हात मेलो महाराज. माई बंडा. से बंडाम हात मेलो. हा. हमार घरेम केलागो, काला चालच केलागो. काई कीदो? काला. काला चालच केलागो, पूरोज घी शेवेम मसो लागो. हा. सासू म्हणतो, या केलागो पूरो डोळो खाऊन गेला गो. हा. म्हणजे काई करू? काई? जमाईन केलागी, जमाई. हा, हा. देख, कोरोना कोरोना केला होतो ना. हा. जना म 16 सोमवार कीदी. कीदी. एक बामणेन पूछी. पूछी. मार जमाईन कोरोना वेगो, जना बामण केच केलागो, जमाई कोरोना सुधरेन घर आगो तो पाच कोळवर ठामेम खायस केला. खायस काई? पाच कोळ करता महाराज सासू भेळना की जोन खायेन चालू कर दी. हा. अब जमाई, सासून दात मात पड रे हे, दीदी से वटान मुंडेम घाल. घाल. इची शिबिर खोराक नाही लगा, राप, राप, हा. खायेन चालू करो. जना सासू हुशार केरी, जमाई. हा, हा. इधर केलागी दोई भाई छ. हा, वा. पण दोई भाई वचन केलागी हनु बांधो नाक मेलज केला. वा रे वा. पण जमाई केलागो, ढेर बांधो नाक मेल, जमाई केलागो, हम भी. हा. हमार दोई भाईर वच बांधो केला, पण मार मोटो भाई. हा. काई सदेर छ काई? हनु बांधो कोरन, बांधो कोरन, पूरो केलागो खेत बडान केला. हा. पूरी शे सासू सांगरी, तू पूरी खिचडीरो करण केर छ. हा. हम गुरी काम छे छ. हा, हा. मन क्या गा छे, चावत गणा छे. चावत. हे, हे, जगे माई. तुकाराम महाराज संत वेत्तो. हा. तुकाराम महाराजेनी वात करगी काई? हा, हा. राम राम महाराज. तुकाराम महाराज 400 एकर जमीन घालून सुद्धा तुकाराम महाराजेन वात जमी कोनी, आपण जमा? कोनी, कोनी. 400 एकर जमीन घालून फक्त वैकुंठ गो तुकाराम महाराज. वाह. पण जे स्टेशनेम जो स्टेशन गे कोनी महाराज. हा, हा. आणि आपण छाती थेपड रे छा. हा म्हणी. माणसेरी तो? हा? कोई छेई. कोई छेई. म गा महाराज छू. महाराज. बक्कळ देख लिदे महाराज? घणे. आणि मने फक्त तन्ने ती डर लागच, कुणसेच महाराजे ती डर लागेनी, बाळ कोण गेलो? हा, हा. ये बेटे जको पब्लिक. फक्त बेटी जे पब्लिके ती डर लागच. वाह. बक्कळ देख लिनो. हा, वा. हा. ए. हा. बक्कळ. हा? हा. आजी काहीच नाही. हा. ये तो खाली ट्रेलर है। पिक्चर बाकी है। रा आजी बाकी. तम आबे ताणी सांभळे तो साकी. हा. पण भजन आजी बाकी. हा, वा. कुणसे भजने ती उद्धार होत. हा, हा. सेवालाल महाराज भजन कीदो. कीदो. पण कना कीदो? कना? दन कीदो का रात? सेवालाल महाराज दन कीदो है महाराज. तू दिटो? मग? हा? मग कशाला देखे? सेवालाल महाराज भजन कीदो नी रे, तू दिटो? हा? कोण दिटो? हा, हा. सेवालाल महाराज तो भाटार नगारा वजाये. हा. कतरा जगेन फसा रे तम खालडेर का कुठे इंडो? खालडोच करता, कुठे जाऊन? कोई भेसी ढोरेर खालडोच चली रे. हा. साधु हे निकळे. हा, हा. हमार माधुर भाऊ हे वो तो साधु. साधु. या घाली तो पट्टा हनु गळे माई, न एवढीन घाली तो फर्रो घोळ्या. साधु. लोक माधुन देखलेन से दरवाजा बंद करणार. हा. आव रे माधु, आव. आव, आव. जे ती हनु छीचा साधु कुण कुण वेगे. हा, हा. राम राम बापू देखो. वेगो. ओन साधु कच. वाह. ओन साधु कच. आवनी. आणि येन धोये सारू. हा, हा. ज्ञानेर साबण लागच, ज्ञानेर. वाह, वाह, वाह. ध्यानेर. हावनी। ज्ञाने ध्यानेर साबण लागत। लागत, लागत। येन धोय सारू। हा, ज्ञाने ध्यानेर साबण लागत। हा, बक्कळ प्रकार। आपण रग जर धोय। हा, हा। रग जर धोय। हावनी। आ मुंगरी ती कुण धोरो? नी बापू, मुंगरी ती धोरे। हा, हा। लाते हेट पकडन चगदन धोरे छ। भुलागी मुंगरी आबू। धोरे कोनी? अब लाते हेट। लाते हेट घालन चगदन धोरे। हा बा। प्रकार बदलगो। हा बा। कारण गोदडी बणायो भगवान। हा, हा। ये गोदडी रूप मा हनु क्यो कबीर। हा, हा। काही गोदडी बोलावे भगवान, गोदडी वाना वाना। काही गोदडी बोलावे भगवान, गोदडी वाना। काही गोदडी बोलावे भगवान, गोदडी वाना। ई गोदडी। वा। गोदडी, गोदडी। हा, गोदडी। अब रग वेगी पण आगाडी गोदडी ज वेती। हावनी। आणि गोदडी म एक बॉस वेती, ओर नाम होतो सोड। सोड। थांबो, थांबो, पुन्हा शेवटे शेवटेन देखू। या आवेज न तना केतो से भजन बंद पड जाय। आज तो कुकडो बांग देन कररो छ। हावनी, बांगेर येळ हेगी। म्हणजे हांगेर आणि कुकडो बांगेर एकच येळ छ। वा, वा, वा। काय की हे? हा, हा। भजन गोदडी। गोदडी। गोदडी कोणाचा? हा। राजू महाराज। हा, हा। तो धनगर खरोच की जो आचो की वडा राजू भारत। हा। पक्को धनगर दिकारो तू। हा, हा। टोपी का हवळ घाल मेलो तू। एक जण हानू कोण संडास रूम, बाथरूम बाळो कोण केलं काय संडास रूम। रोडेन संडास कोनी बेसे देरे ते। जण राजू महाराज बेठा रो। काई गोदडी बणायो भगवान, गोदडी बणायो। काय गोदडी बनाव भगवान, गोदडी बनाव। ए, गुरुसर सुई लगाव गोदडी ना। अरे पतरार टाका मारो गोदडी ना। मत फाड़े तना तना गोदडी बनाव। काय गोदडी बनाव। मारो एक विषय छ। हा। गोदडी। गोदडी। गोदडी विषय म्हणजे तमेन वाटे की काई? हा। गोदडी जे छ, हा, हा। तेरो भगवान बणायो, वा। वो गोदडीन टाका मारो। कतरा टाका मारो? कतरा? कोण सिडेन सुई कुणस लगायो, सुई कुणस लगायो। कतरा टाका भडा येई गोदडी ना। सुई ती भडा सिरो धरना।बोल, बोल, बोल।मत फाड़ा। तना, तना, गोदडी हो ना, ना। काई गोदडीबनायो भगवान, गोदडी हो ना, ना। ए, कुणा वाडो राया गाडी गोदडी ना।बोल, बोल।कुणा वाडो राया ही गोदडी ना। बोल, बोल, बोल। चारी कोणा काढो रसना। हा। गोदडी। ई भजन समजदार पंडित भाऊ जाधव, हा, ठीक। भाऊ जाधव नंतर चार कोणा या गोदडी। हा, गोदडी बणायो भगवान। हा, हा। वतराज कोनी, वो गोदडी माई, मारगाडी गोदडी सिडे वोर माई काही नाही घालत। हा, हा। चित्र, चात्री, जत्रा काही घरे बारदाना बुडवतरा गोदडी माई घालत, गोदडी माई घालत। मारे लारे काळे मु भजन वेतो, भजन कोनी बोले आलो, तो वास गोदडी बणाया, वास गोदडी। हलकी बोल, हलकी। घडिया पा घडिया, घडिया छ चार रे। घडिया पा घडिया, घडिया चा चार रे, ओ, ओ, घडिया पा घडिया, घडिया चा चार रे, ओ, राम राम महाराज, भजन काई क्यो? घडिया पा घडिया, घडिया छ चार रे, ओरे उपा बेटी हेरी नारे। वा, वा, वा। एक एक चार घडिया मेल मेलिया। हा, हा। तम एक घडिया पाणी भरन लारी कोनी। हा। चार घडिया मेल मेली। हा। अरे वो घडियार उपर बाई बेटी, बाई बेटी। अन वो तोरा बाई कीदी सणगार। अन तू जाओ बाई रो भरतार। घडिया, घडिया, घडिया चार रे, वोरे उपा बेटी हेरी नार, ऊ बाई पाणी भरेन जाव। वाह। घडिया बेसन जाव। हाव। घडिया बेसन आव। आहा। तोरा नार कीदी। अरे ओ ये रे रे, थोड़ा सा भरे तारे। मार्गदर्शक अलग प्रकार। अबे तणे आपण सांभळे। हा। रामायण जसे सांभळे आज केअर करत छ महाराज। रामायण माई परफेक्ट तांडो। वा, वा। अभ्यासन एक नंबर तांडो। हा। रामायण महाभारतेम कुणसी विषय विचारो, आता स्पष्ट उत्तर मिळ जाव। हा, हा। मग अबे तणे देखो। हा, हा। हनुमान छ नी? हावनी, हावनी। हनुमान सेन मालम छ, प्रत्येक तांडेम मंदिर छ, गामेम मंदिर छ। छ, छ। हनुमानेन भाई कतरा? अन उनेर नाम चाव, नाम। हनुमानेन भाई छ, अन हनुमानेर भाई रो नाम स्पष्ट चाव। वाह। जे विषय आपण सांभळे कोनी, जो आपण देखे। हावनी। छ कोनी? तू केम देखो रे मार सांगू? काई के? अन वसी एक नार छ। हा। वो बाबा, ये पर बेटी हेरी ते वतराज कोनी। हा, हा। ए, वही भाई रो देख बाळो। ए, छोटा बांधी रो देख बसना।बोला, बोला। अब होत विषय भजन। अब पकडा की तास। हा, हा। हॅलो। पण प्रत्येक शब्द गाळी जरी दिने तो परमाण लागछ। वाह। कोर्टेर माई जर गे तो साक्षी मांगछ। हाव, हाव। फजूल बोलणो जम्याळो छेई या। जमेनी। ई बी दत्ता छ न निवळ चित्र कथा। एकणा जर बिगडगो तो ये नाही काही कळेनी। हा, हा। लोक वेंडे वेंडो। हा, हा। म वेंडो छू। हाव। मन भालो वेंडो जरी भळगो तो म सदारेर कोशिश करू छू। वा, वा, वा। पण विषय तो विषय। हा। हनुमानेन पाच, हनुमाने सहित छो भाई छ। वा। हनुमानेर पाच भाई रो नाम चाव, नाम चाव, चाव। अन काई कारण रूपा बदलाना। बोला, बोला। हनुमानेन मुंडा कतरा? पाच। पाच मुंडा तयार वेन कारण काई छ? ई एक युगेरो भगवान छेनी, चार युगेरो भगवान छ हनुमान। वा। सत्ययुगेम हनुमान वेतो। हावनी। त्रेतायुगेम हनुमान वेतो। वेतो। द्वापारयुगेम हनुमान वेतो। आहा। आज कलियुगेम बी हनुमान छ। छ, छ, छ। फेर तोन पुचडी छ काई? ए, तोन पुचडी छेई समजा, बगर पुचडी रोजी। राजू महाराज, तोन पुचडी छ काई? पेन तार वाया हो काई? तोन बापडी कदरीस नी, बाळो? हा? तार वाया हो काई? एगो। काई? तीन बापडीच तो लबाडी कर मत। घोळ घाले सारू जामेलो सु मत। घोळ घाले सारू चाव, या जे बेटेरे कसे सारू बेटे जी तमार। हग मारू सगुण। येर सारू कोण बेठे रे? वो देख रे, कनासी अंगार सळगो कोनी, कनासी हम तापा कोनी। कना एंगळ भुंजा। ये जे बेटीच काई वर ये याडी हन। हा। वो तो केरीच, या, या। या। काई महाराज वचकळ वचकळ भजन बोलरे छ। हाव। महाराज रो संग। महाराज कोण जगो कळ। हाव, हाव, हाव। दमे दमेती भजन होच। वा, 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 वा। महाराज, तोन पुजडी छ काई? शे, बना पुजडी रदी का रे? मन पुजडी छ। मन पुजडी छ। महाराज, तमेन पुजडी छ काई? घंटी छ न ठंटी छ। पण पुजडी छ काई? तोन पुजडी छ काई भ्या? शे, बना पुजडी रचकू काय आमेले? मार मन पुजडी। हनुमान जन्मेन आयो। हनुमान जन्मेन आयो। वा। हनुमानेन पुजडी हेती। हाव। आपणी पुजडी कच चलेगी? थांबो, डिस्टर्ब मत करो। हा, हा। आपणी पुजडी चलेगी। विषय सांभळो, विषय सांभळलो। वा, वा। काही चिडेर संबंध छेई, फक्त विषय तो विषय। हा, हा। नाम काई? हा, विलास भिया एनु सावंती 21 रुपया देणगी। वरू सातोसात भास्कर आतम जाधव एनु सावंती 101 रुपया। वरू सातोसात अर्जुन लिंबाजी राठोड परभणी एनु सावंती 101 रुपया। धन्यवाद। चालू विषयेन सुरुवात। चालू विषयेन सुरुवात। फक्त विषय सांभळलो। हा। तांडो एक नंबर छ, ज्ञानेन फक्त विषय सांभळलो। अबे ताणी रामायण सांभळे। हा। अबे ताणी आपण सांभळे, पण रामायण जत्रा आपणेन परळी ताणी, परळीती वरलो मालम, पण परलो काई जको आपण देखेर छ। हा, हा। हे, कारण के पुजडी आपणेन सेन छ। हा बा। मनज कोनी, सेन पुजडी छ। हा, हा। पण आपणे पुजडीर आपणेन वळख छेई। करन भजन को। हा, हा। कागलाचा काळो भिया बंगलाचा धोर, कागलाची कपाटी बंगला छा।हा, हा।ए, कागलाचा काळो ज्ञानी बंगलाचा धोर, कागलाची काळो ज्ञानी, बगला छ धोळो, कागलाती कपटी। हा। काई करे तम? हा। कतरा कतरा धान खादे? खादे, अत्रा अत्रा खादे। अत्रा अत्रा खादे काई? हा। भजन काई क्यों, ध्यान देन सांभळो। हा, हा। कागलाचा काळो भिया बंगलाचा धोळो रे। वा। कागलाती कपटी बगला छ। वा, वा, वा। बगला निस्ता धोळो दिकावच। हाव, हाव। पण बगला अतरा कपटी कोई छेई। हा, हा। कागला एकदम निर्मळ। वा। का? कागलान देखा मळगो सन्मान। तिथे काही बाबू बंगला रे ग। कागलाचा काळो ज्ञानी बंगला रे ग। कागलाचा काळो ज्ञानी बंगला रे ग। हो. भजन सांभळलो न तम। हा। काई के? हा। बगला धोळो रच। हावनी। धोळो फक, अन झक झक। खाळ्यार कोसान बेसच। वा। अन नानी मोटी माचळी आव वोन ध्यान रच। हावनी। आवगी की टपको पकड़ल, जन खाल। कागला। हा। कागलार ज्ञानेश्वर महाराज वर्णन कीधो। वा। उड उड रे काऊ, तुझे सोन्याचे मंडीन पाऊ। महाराज, वोन क्या ज्ञानेश्वर महाराज? हा, हा। उ कागला कुणसो छ? कुणसो? ओ कागलान वळख, ओ कागलान। काई करू कागलारो वर्णन। कागला तो भरारी मारो बेग भेना। वा, वा। धरती री पाटी पकाळो मुंडा रे। हो, ध्यान देन सांभळो, आता पॉइंट छ। हा। कागला काळो छ, पण कागला एक दन काई कीधो? काई? ए धरतीरी बाटी पकाळो मुंडेमा। भुवन मा। कथा बेस्ताने वो खालो दबा। समाज म्हणजे वेंडो छेई महाराज। वा। हसी मजाक तो वियच। हा। पण विषय पटान जाईन तमेन म। हावनी, हावनी। मन असो थोडा जावत पण मोजका आहोत। वा, वा। पण मतवेरो जावत। हावनी। धरतीर बाटी वटायो कागला। हा, हा। मुंडेम घाल लिदो। घालो। चारी वडी वडो। हा, वा। बेसेन जागा छेई, बेसेन जागा छेई। एक हाताचा दाणी खाणू ए बाटीन। एक हाताचा दाणीनं भेटो उभेना. बोला. या कागलाचा काव गेले महाराज. कागलाचा काळो ये महाराज। हा। समाजवास मारी तळमळ छ महाराज। चार लोकून शिकायो तो म। चार लोकून सदरायो तांडेम मारे। चार। फक्त एक सदरोज राजू महाराज। चारी माहिती। ए, पिये दररोज ना। राजू महाराज दररोज पितो तू। तम बी पियो। काई? म कोनी केला मत पियो। तम बी पियो या। हा, हा। तम बी दारू पियो। हा, हा। पर बेटे जको वही पियो। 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 सुरू। सुरू। मारी गीत बोलत जानी हो। हा, हा। काय तो होळीर दन बोलत हो। अतरीक दारूती काई वेनी मोठो खंडी। हनु बोलत जानी। हा। समाज करन चार लोकून सदरायो महाराज। उन्हें मस्त बणायो। पण चारी चारी विंड्रेल पीन फाशी खाखान मरे बेटाव। हा, हा। काई नाम छ? केन सदराळो तम? नाम के? अन मन कळेनी काई, मार भजनेती कोण सदराळो नी बाबू, तू सदराळो। मन पक्को मालम छ, मार भजनेती कोई सदराळो। धुराबाई कोंडीराम राठोड, एनु समिती 51 रुपया, बहुमानचा धन्यवाद, धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। ये लाडकी भेनेर पगारे मार हातेम। हा, हा। ये जर पिसा न छोडी, सवार बंद पगारे तमारी। अन तम सारी रात जर भजन सांभळी नो, न सोता, परभाती तमेन 5-5 किलो साखरे दे जाळो। ये एक जर सोय तो मन काई किंवा, सार रात बेटरी। हा। या हो, 5 किलो साखरे मळाव छ। भाई। 5 किलो साखरे मळाव छ। हा। घर जरी एकादी सोयन चले तो वटाडन लाय हो। हा। छोरा जरी घर छ तो वटाडन लाय। बंडिया, चाल रे। हा। 5 किलो साखरे जाळो महाराज। हा। पण मग लाय तो। पण रस्ता।